Pou yonn, koulé-la sé lè on antoupriz oben on boutik pé pa péyé sa i ni pou péyé, ki fè antoupriz-la ka pran bwa. Lè ou gadé, tini plizyè vèb pou di moman-la on antoupriz ka antré adan sitiyasyon-lasa, kontèl vin anba dlo, koulé, planté tèt bannann. Apré davwa boutik-la pasé siklòn-la, i planté tèt bannann. Lè ou vwè on antoupriz ka vann mwen chè ki sa yo ka péyé pou fè pwodui-la, yo ka brilé pyé, yo ka vann a koulé. Las vann a koulé, nou ké anba dlo. Konyéla, an ka ba zòt on mannyè pli fò pou di koulé-la, é sé blokoto. Kon on jan an ti toubòlman, an ka montré zòt kijan yo ka di an Ayiti é an Sent-Lisi. Boutik an mwen la anba dlo ka tounen an Sent-Lisi an boutik mwen an fonn, é an Ayiti, boutik mwen prèské